Isiriam luko Mbale kesi lolo apotu tukokinos aitolot alipasine kec ainumnum Idi al-Fitir alara na misikiti lo Rauda. Atupitone raban ko ibuga Mbale Abdallah Magambo lo da aboikit meya ŋesi abu kilip apugan aiwolun eŋarenok lutiok aboŋonokin akirabatin nuko Karamoja. Like they have started arresting them. You can see Mama Saga. There are some people that have been held on. Some even get bail before. Like you saw yesterday, the minister Lugoloobi. They just knew he was even going to have it. I was even happy he was going to have it. But unfortunately, he was given bail. Even the white horses. When I speak about the white horses, I speak about the Speaker, the Vice President, and other cabinet ministers like the Minister of Finance. All these people should be held on. Let the law take its course and we have equality in justice. So this communication cuts across all the Muslims, please. Let's get back to our default settings that we disassociate ourselves from anything that is alcoholic. MP Bukuteŋei Fadil Twalla ŋesi abala mama pugan eseki kura bale eridaki ŋulu ewomitai ikokolak luabatin. The president was very clear. He has said, for those who touch the iron sheet that was meant for Karamoja Karachunas are liable for it. Police is investigating, and some culprits have been put in. So there is no compromise about law. It is pure the law, and everything that is going to be acted is within the law. So you shouldn't think maybe that because the other people that they came out, they thought it was tribal. There was nothing about tribal. Even our report will be in Parliament, I think, on Tuesday. Very clear report. Those who are held accountable for iron sheets that was meant for Karachunas of Karamoja are liable for them. I don't want people to conclude immediately that maybe others have been selected. Police is still doing their work. Even when our sister Goretti Mary Kitutu got arrested, people thought maybe it's only Mary Kitutu that has gone into this. But we have seen other people. We have seen Lugoloobi being held on over this. Dilax Emi Alamu, Paul Watala, TV East oibuga Mbale.